Prezidente Repúblika José Ramos Horta hala'o vizita Estadu ba Papua Nova Guiné, hodi hametin relasaun bilaterál rai rua iha futuru. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hala'o vizita Estadu dahuluk ba Papua Nova Guiné, hodi hametin relasaun entre nasaun rua ho loke kapítulu estratéjiku ida iha sira-nia relasaun bilaterál. Vizita ne'e koñesidu ho Simeira Inaugurál Oseanu Melanézia, ne'ebé organiza husi Papua Nova Guiné iha APEC House, ho tema Asegura Protesaun Oseanu ho Ekonomia Oseanu Sustentável. Foku prinsipál ida husi vizita ne'e maka atu hametin kooperasaun entre Timor-Leste no Papua Nova Guiné, nasaun rua ne'ebé iha interese komún ne'ebé kle'an, hanesan nasaun Melanézia no Triángulu Korál. Bainhira to'o iha Port Moresby, iha loron 10 fulan Maiu, Prezidente Horta sei hahú nia programa ofisiál iha loron 11 fulan Maiu, ho vizita kortezia ba Governadór Jerál Papua Nova Guiné, Bob Bofeng Dadae, iha Government House. Iha loron ne'e kedas Prezidente sei halo enkontru bilaterál ho Primeiru-Ministru Papua Nova Guiné, James Marape, iha Melanesian House. Líder na'in-rua sei diskute kona-ba kolaborasaun prátika iha diplomasia rejionál, governasaun tasi nian no reziliénsia ekonómika. Prezidente sei partisipa almosu Estadu oferese husi Primeiru-Ministru no Governadór Jerál. Iha kalan, Prezidente sei partisipa jantár ofisiál ne'ebé oferese husi Primeiru-Ministru Marape, hodi marka abertura ba Simeira Inaugurál Oseanu Melanézia iha APEC House. Iha loron 12 fulan Maiu, Prezidente sei partisipa sesaun plenária Simeira Oseanu Melanézia nian, iha ne'ebé líder melanéziu sira sei halo promesa protesaun oseánika nian ba objetivu biodiversidade globál. Prezidente sei halo mós enkontru bilaterál ho líder husi nasaun Illa Pasífiku sira seluk iha APEC House. Tuirmai partisipa iha resepsaun cocktail ida ne'ebé organiza husi Governadór Distritu Kapitál Nasionál. Vizita ne'e reafirma Timor-Leste nia solidariedade ho nasaun Melanézia sira, kona-ba governasaun oseánika, peska sustentável no konservasaun mariña nian. Iha biban ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, Timor-Leste bele joven iha nasionalidade, maibé antigu iha respeitu ba tasi. Prezidente sei konklui nia vizita Estadu dahuluk ba Port Moresby iha loron 13 fulan Maiu, hafoin serimónia despedida, guarda de onra iha Aeroportu Internasionál Jacksons. Emerenciana Pinto, STL News.